Tu ni sia Palm Sunday. Topa Jesu sia Jerusalem khua sung ah pai a. So na sia ning kiang koi mon mong na, kumpipa, kumpipa so ci mong na. Hosanna, Hosanna ci mong. Mai ni bini sia na, ma sia, ta la, Jerusalem ta si mai. Eite tu sia sia ko sung kan na, ai sung ko sung kan na. Dang a sia sia Lai Siangtho a. Ko Lai Siangtho sia ko a te na, ko ni be ni dang. Lai Siangtho hong mu na. Ko liang sung te ki son mo la. Lai Siangtho, Topa ama a tung ton na. Topa na. I Lai Siangtho sia sia tu nung. Pe pan na ki pan te, liang ko sia sia ki ciamte a. Ki te te na Lai Siangtho. Ki ne lu Bible study ci te na. Ko Lai Siangtho sia sia bang ciang, bang thu ziam ko ciang pa ma la kap i ma ma ki mo mo ciang. Kena tua ta lei tu ma ming bil kena, Lai Siangtho sia sia um mo, tau mo tam zaw a. Tu lai ciang na, ka dau ciang um bil. Kena Lai Siangtho sung thu teng ke zong, a piang tak ma hi ci na, um mo na um bil. Ming te yun ta na sung ma, yun na dang te i mong, zo chong ma bai, zong i tuan te hang kong na, tua Lai Siangtho sia sia, i um na hong pil sak. Kena, tu ni hong Lai Siangtho sia hang a, Lai Siangtho sia hong hu a, i Topa i thu a, i Topa, i Pathian hong vawt i thu a. Kena, Genesis pan Mangmu dong, ha be tu pa la Mangmu dong sia sia, tua sung a teng po sia sia, tu na ki cing sa, un da, i Topa i a pa ma. Tua tep tep pi na, un tam pi ta, Lai Siangtho pi sia sia, um na ci nang tu le sa ma, ki la lo sia bang, ki a pi a. Se na lai a, tua sia sia pi la ni dong hi mo, hi sia mo na ki a pi. Tua sia tu ni, tu ni na, i Topa Jesu, Topa Jesu Jerusalem khua hong tung a, ning thiang bo tu ni ci tu na ka, be nong te zo. Tua sia tu ni mo la, tai na mai su tu ye sia, tu pi je Lai Siangtho. Lai Siangtho ci na, bang teng, Lai Siangtho sung ah bang teng thu, nuntak tu ni ci sia, te zo mo. Pi nong mo Lai Siangtho sia, khua sung om yo yang, ki sim lu sim yang mo. Kong tu ni, ke kum no sia sia Lai Siangtho. Jesu, Topa, hong vawt ko ba vawt sien tu i teo na tu na Lai Siangtho sia, hong ko zawa. Tu ni na ming dam kita te na, mi pil na te na. Lai Siangtho sia tu ki sim mot kare. Tu ni na, tu ma ta tu ni te. Tu suma. Tu lai keng na, lai keng kol le, size keng na, Facebook keng na, English mong, i ro kong a, i a sim dong mo, i a sim mo, lo, lai keng dong kol kol na, lai keng kol be, ma ba sim ka ma i sia ti sia suma, i te keng na, i na ro suma, ko kong son keng no, mi ba mi te le. Tong pil la ni te. La sia Jesu ni te tu nung kum 100. Ka su na hi nung tu kum te seam te na. Mi kong bang kong ri tu kum sia sa kong khat bang hi sia seam te na. Pilna te na. Nasia hong kham to. Ta na Lai Siangtho sung ah te tam po sia sa. Ya chu na. Ki a kol sa ni mi. Lai Siangtho chu na mo le kong te ki mo. A masa bel ko sa na pa sia bang ci le, Topa Pathian in, Noah tung ah, Genesis, Genesis, Genesis sung ah. Noah in tembaw vawt sak. Tua tembaw vawt sak. Lai Siangtho sia sia, tiên tri. Hallelujah, su ma tin mu. Tiên tri na, Topa Pathian in Noah ci sawl, tembaw vawt sak. Noah sia sia, tembaw vawt sak. Ahihang, Topa Pathian in tembaw vawt sawl. A sawl ciang vawt, tembaw sia a ci na, tua Piancilna luk sung ah ki mu. Tua sia sung ah, a sau pi je le so ma. A vai pi sau pi le pi ma. Tiam na, tua a san na pi sau le pi ma. A chu le tua la, a re chu le tua tiam na, song chu, ma chu. Tong sia chu, ma chu, tong chu ci. Tua sia sia, Topa Pathian in a vawt sak, a sawl. Yang vawt ci je vawt a. Kum 100 le kum kum sung vawt. Tua kum dal kum po sung a vawt sia sia, mual dung ah vawt a. Tembaw vawt a, tua sung ah, kan ke pan tembaw vawt sia sia, tuipui ah, chao sa ci la. Tua sung pan tuipui pai le tuipui. A ya mual dung ki vawt, tembaw na, nui za vawt sa. Ci ci vawt ci a na. A vawt dan tembaw ci sia na, ni dai ci. Piancilna luk ni so ci na, na te a ci. Tua a chu dai ci sia sia, 30 by 5 by 3. Tua sia chu tene ki vawt. Tasia sia mihing te in a, Noah i tembaw, tuipi le ling hi bo, ci mihing tampi te, ming la ki bo sung ah ko sia ni a. Ciang in a, wal tung le tembaw ki vawt hi bo, tasia sia la ki bo, tasia li ka thu. Kum za le kum kua kum, tembaw vawt sia sia, thing taw te la ne thing taw vawt na, la le bo, ci ci bo, ci ne ki nial. Ki nial, ki nial, ki nial in a, hisia taw kisai in a, Noah i tembaw vawt dan lai sia no sia sia khatma ne tu no ka le. Tasia zong vawt zo, tasia sia Noah i lai tembaw tasia vawt sia i vawt dan khat kisai in a, kum tul luk le kua kum ciang in a, Holland ngam pan in a, Holland ngam sia sia, i ki ki nai na Mennonite khat in a tembaw vawt hi, tua sung ah, tembaw vawt sia na lai sia tua sung ah, kum Tasia a kung saau bang in, a thu bang in a vawt hi. Kum 1609 kum in a, Holland ngam pan tembaw ki vawt sia, tasia ki vawt. Tasia ki vawt ciang a, tuipi tung ah pai tembaw sia te ki vawt in a, tasia sia a phabel hong suak. Hi na, tua in Noah i tembaw bang a thu lian na, a saau na, a zai na, ciang in a, ma khat a vai, a kei maw, a kei tembaw sia, tua sia. Tasia sia tu lai tak in a, tembaw in a tasia thu taw ki vawt. Kum 1900 kum kua kipan sia sia, leitung bup tuipi tung ah pai tembaw, yo sung ah tembaw taw, tembaw, kum tembaw, ma mi tem tembaw tuipi tung ah pai sia. Ki vawt na a thu sia sia. Noah i vawt na, tembaw Pathian in sawl a thu sia taw. Tasia a vawt dan in ki vawt. Kum 1900 kua kipan. Tuipi tembaw tuisung ah a pai tembaw sia America ah ki vawt. Hi na i ngam sung ah i motor te a bang khat hi bang ma in a, tembaw American. Tuipi tung ah pai tembaw sia American ki vawt ciang in a, mangkang ngam lai pan ciang in a bo, leitung bup ku la da. Tembaw ma, ku ma, ku ki de. Ku di sa ki vawt ma, ku tembaw. American te a la le ma de le. Aya, te te ne tu ni ciang dong a bang hiziam ci le. Noah i tembaw bang in a, a thu son tum, tum. Te bang thu a vawt maw ke ma. Insurance pia nuam hi ci. Hi na, kum 1900 taw. Tu nung kum piang cil hun lai a Topa Pathian in sawl a thu sia taw na ki vawt. Hi na leitung sia tua taw na la ku sa ma pai le, pai le, ni ka le. Ki pat tung ah Topa Pathian in bon ni sien, hisia ma ki len kik, ki len kik, ki len kik hi ci. Sia sia tu la taw na, tembaw. Hi na, tuipi tembaw om hi bo, Noah i tembaw om hi bo, tuipi ling hi bo, ci le tembaw zong. Sia sia tu ni in a, lamdang hi na, Lai Thiangtho sung ah hilsa om hi. Ciang in a, tua sia khat ma hi. Ta ni na in a, Leviticus khe, Thiampi je sung ah. Bang ziam ci le. Thiampi je sung ah ci sia, ke le tu la da ni hap tek sai. Je je sung ah, thisan sung ah nuntak om hi ci sia. Israel minam te sung ah, thiampi hu na, ni ki lo na, tua bang ma ciang, kap ni. Tua sung ah, Leviticus sung ah, hil na sung ah, thisan sung ah nuntakna om, ci sia sia, mihing te in a ki pil to vi na bang ma, lai sung bo sia ki mu. Hi na Leviticus kung ci sia sia, ni pe ma le, kum tul le sang a ba ki to. Tasia sung ah a son sia sia, a bang ma pai to vi na mihing te, khangto, khangto, khangto in a, tul khat le zali kum dong, tasia dong in a, mihing te i ci na ci. Bang ma hi ziam ci le, a cidamna tu ci a, i ci vun phisa hi to, ci phisa sia te natna sia damna ci. Hi na, tasia dong, tasia dong sung ah, nuntakna sia thisan na hi ta na, tua thisan sia sia, bo na, mihing te in a ki ci sa ni ci, ci lo sia mihing ta yo, ni ci. A, 啊，一面从来都在耶稣中啊，不但那个阿萨伊，因为这些是帮七三从论大的，这些诶，他的店呢，都拜是七三从论大的，这些两三个人，面的什么，都报个钱呢，一论大的，就是七三，嗯。 Tasia sia a phatmai mama na ki mu kik, a ki mu kik hun sia mangkang ngam ah ci lo zo hi ci. Hi na Lai Thiangtho sung ah, i nuntakna taw kisai in a, hong son zo hi ka le. Tua thisan sung ah nuntakna om a, thisan sia thupi bel hi ci sia tu nung kum za le kum kua lai ciang ki mu kik pan hi. Hi na, mangkang minam te, mangkang te khat. Tua thisan nuntakna om hi ci sia, BC 1400 lai Lai Thiangtho sung ki at zo sia. Tasia en kik in a, mangkang te mihing pil khat. 1616 kum ciang na, William Harvey ci sia na. Tua sia na Lai Siangtho sung om nuntakna, thisan sung nuntakna om ci thu te ciang na ma na. Ka ta na, om hi ci ciang na, mu ta pi a, te ko pan thisan te, luang sa ki bawl, ki thei hi ci. In a, Lai Siangtho sung ah mu khin hi, tum ton. In a tu ni, ci sia ki kum za. Se pu sia sia, tu nu kum za li kum ku za ki mu hi. In a long tu mai long sa ma, Lai Siangtho long sa mi ni na pi, i mu va ka tu va la. In a, Lai Siangtho i tu ni na, tu ni na, to ba i sut le om sa hi maw, to cian thu le om sa hi maw, ni sim a i nuntakna tu le Lai Siangtho sung om sa vive hi ci sia, sang long na. In a, Lai Siangtho sia bang za ta na, bang bang na, bang bang na ko i cian. I nuntakna sung nisim nuntakna ku sung dong a kicing sa hi maw le. Lai Siangtho sung ah a kicing sa na om sa sia tu ni na, i sim sim ni po sia te na. Sia na Abraham, a tung na, Abraham. Abraham ko to va thu a pia khat, a thu piak khat. Te sia sia bang ziam ci le, a bia suan ciang po sia sia. Pa bia ma, a suan dong ni liat ciang na, vun tia tu hi ci. In a, ni liat ciang. A suan dong ni liat ciang hi. In a, ni sawm hi ma ni khat ni ma, ni liat ciang na pa bia ma, a piak bia ma sia sia. A na vun tia pa sa vun ci sia. Sia sia intelligent discrimination. In a ci sia tu lai ciang ma, a ki tu, ciang bang Lai Siangtho sung ah ci le, thu pa ba ciang na, Lai Siangtho tum to na, ba tu ka so. Ni liat ni sia bang thu hi ziam ci ki tu ciang ma. Patang naw khat a suak zawk ni liat ni sia. Le tu ma nuntak ma tu, kum bang la nuntak tu hi sia hi ma. Te sia tu a, ku ka a ci. A sung pan a pi ku ka sia, ta se la ta a ci maw hi ci. In a, ni khat, ni pan, ni ni, ni thum, ni luk ni ciang. Sia ciang, ama u tu a nu nawi pan na, a nu nawi, pin tu mai sia, be mo ni sia mo ci sia, ni a pa kipan ni pa kam tu, kam tu sia, ni bia ni sia. Patang naw khe, un ni sung sia sia. I khan cin dong a, i za, resistance ku khang a, i sam. Sia sia te ci sung ah, i lu ni si tu ma, i sung ah nuntak, nuntak ma, i lu ni sia sia te ci ta. A tam bel a hau tu nuntak. In a tua a siavuan te hi zong, scientist in a te sia sut mu khin, research vawt ci mu khin. In a, ni liat ni sia sia te se lai, te ki ma ma ciang, pa ci ma ma zong na, a biang tua hil na hi. Zong te ta ha bu la ta, in a te se lai ta, kon te a sa, ama, te si se ta ha ma la ta, ta na, bang ma ta ma ci na hi ci. In a i te, te si kizang mo hi. Pasian in Lai Siangtho kum to na hong hil na khat sua, lu lai khat na, hil na hi, siavuan hi. Ani dia na, siavuan hi na, Lai Siangtho sa kum mo. I ta na, Lai Siangtho sung ah, a tam ta sia sia, an yel sia sia, siavuan hi, doctor hi. In a, ni de, Pasian in vawt to, i den vawt sung ah, a la hi, i u si ni, ma te ki ba ma ba vawt hi ci, le ba vawt ci, vawt hi sum ni vawt ci, u maw sia sia, siavuan hi. In a amate ciang, evolution ci a, ko len sen bia sia, science ci a, ki ci na, khat pan piang si su. In a, cell long nuntak, long khat pan khang to, khang to, khang to ci a um sia siavuan hi. Sia bang a lai tak a, ni nang mun lai mu khong sia piang hi, mu khong sia, tu na piang hi nong, om ta la va va kan ka piang pu nong ma ci bang, amate khang to. Te mihing te zong, zawng pan, i mai tam tong mun lai kipatna, zawng bang lim khat om hi te sia, te sia nun dang pan. Bang evolution, the evolve, seng pia ci sia, khat le khat piang to ci na, min pia na, min na om. Lai Siangtho sung ah, thu khat to pia ci, yua ma om. In a creation, creation ci a, bit kual ma ci, sa om. A yang, tu lai tak in pia na, min na, tu lai tak ci, bat te hi dong, bat te hi dong. I sung ah a ci khan in lai a khong, nuntak ma lu nun ci. Gene ci dong, gene, ma kam lu ci, ma kam lu ci la gene ci. Te zong, i gene sia sia a ki pe to gene pe gene. I nan duai ta, America khong pai ci innkuanpui i sap ci. Bang te in ci le, DNA ki test ci. Tua DNA sia sia khat sim te kibang ngawl. Tui na, yua, sa chom DNA kibang sia sia, ama kung luyen pan a pai. DNA sia sia kibang. Te ma, sa chom nong ma, leo leo te sia, a pa kung pan a pai, a pa pan a pa pai to, pai to sia. A kipatna khat om kung hi ci, siavuan te te mung DNA kipatna. In a tua kipatna khat ma to kibang, lim lian sa khat khawm hi ba le. So ke mo hi ci dan te ciang, siavuan te tu lai ciang na creation ci, pa ci na, khat vawt na sa mo hi ci te tu ciang na, kung ciang. Lai Siangtho sung ah, ci ba kipan. Tua ba ki ci na, mi sia a dan ba la ci, ma to kibang ba la ci. Won pai lian le. In a ta bang a, in lai ci, lung no kung pan khang to. Ci khong te dok, ci khong bang bang ci. Tua le a no, piang masa ma, a tui piang masa ma, ci de ko. De ko ci sia, ti pan na, phi sien ti maw. Tua lai ci do, phi sien ci sia, pa ci na. A vawt de ni le. Ta bang do vawt de ni le. Te sia sia bang ba, sa won de na, tu in a, nao pai ci na, kum de ni, do ki test ci na. Nua i dong pai ni. Te sia do ti sai na, sai ci sia bang ci le le, ci le. Ning kai kum sia sia, i mu khawng te le. Carbon test ci maw, carbon test la ning kai sia bangza, kum bangza pha zong ci. Tin ning ti bang tu sia ma, i pian kum sia sia, ting tam mama a piang sai ci. A zong tua carbon test sia sia a vawt ci ma. Tu lai tak a piang tong, doctor ci sia ma, smear ma, doctor te tu ma, a body, a pum sia. Te sia carbon test taw a ki test sia ma. Kum a carbon te tung pilna taw ki test sia. A piang tong ni pasang na, kum tul kua le tul ma pa. Ham do hi ci nga carbon test sia. A piang tong kha le te sia hi te hi le, ning te, ta tan be ham do hi ci sia. Bangza ham do hi ci le son hi. Leitung pilna kong, hi pian ci na, bit po na ci sia. A nia tong tong ke na tu ci na. Hi te ci sia, hong pian pian sia. Doctor bang sia hong pian pian sia, kum tul kua le tul ma. Ting kua le ting ma, hong do ci hong. De ciang a, de carbon test sia sia, pilna taw ki test te tong bia, te ta sia sia Pathian in a piang tong hi hong, piang tong sak ci, a piang tong sia Pathian in a. Lai ciang sa tung bi ta, a lian, masa lian tung lo lian le song ci long ma. Pathian ni, ni khat, ning te kum tul khat sia Pathian ni, ni khat dong ci. Te ci bang ma. Pathian ni, ni khat sia sia, kum tul khat dong ti ci la. Tu ni ning te pian so sia kum tam ma ci sia sia. Ai sia do su dong, ning te sai ci sia dong ma sia sia. Tu ni a pian sia sia, Pathian ni tu a. A tua kum tul bang, tu sia Pathian tua ni khat bang pi. Kong na tu ni in a, carbon test ci ton tu sia. Tua ta, yuk cuon khawng ki mu, ci fossil khawng ki mu a, te sia ki ci na ning pian so, kum ting khat bang pi, million khat bang pi, ci ton tu, i test ton tu ni sia long, te sia long ma, tu bang ni. Pathian ni vawt sia sia, ning te kum tul khat sia sia ma, nai khat long mi te, ni khat long mi te, ni sia long. Second khat bang ti zo ta na, Lai Thiangtho sia sia man ve, Lai Thiangtho sung sia kie man i ci sia sia ta, ki son man na, i na, Lai Thiangtho sim sim na, a mai, ki man sa, a mai, hong kilang, revelation sia, bi tuan, a kipan, ama mu na dong sia sia, zo kao ki sia na, i mai pian na tu, i nuntak ki na, a kicing na. Pia sa zia, i sim in a Lai Thiangtho i sim sim na, pia po na tu le, ama na sam kao ma, i nun dang tiang to si sia, Lai Thiangtho ma kicing to. I nun bang ma ai kong di so. Ning di nun, i bang di nun kong tu da, i kan to si nun, uk mon la kang bi la. Te de suma ki di i suma la, Lai Thiangtho suma, ya ki ton to di si. I bang di nun science te zong, scientist te zong in a, amate si mu bi di ko, um bi. I ko i suma, i ka suan to, Lai Thiangtho si sia, ma mi lun mon, i sim te, sim sim, i to di, mai sim te, kon di si, to be very, i mun nang ki kop seng. Keima sorry maw. I kop teng nang ki pan, zia Lai Thiangtho pan nang ki pan. Pathian kammal om bua, Pathian kammal seng pan nang, Jesus i mu a, Pathian i mu a, wit Topa i mu a. Wit Pathian nang, tu i mi sua, tu i mi sua, teng ki pa kop nang, ama kien. I mun nang ki pan, i song, Lai Thiangtho ang ping ping, ta nang kop kien nang, i sim nang, Lai Thiangtho sim nang, Lai Thiang. Ngaisut thuk tak na i sim. I ma, nai won tu le. Na i sim lo sim di je sia. Na i sim i vawt. Na i sim i vawt. A bun tuong. A tuong di lo na. Ni pi ni be na. Dia palen tu pa na ki son nai tu sa ma mo la. Ni sim i lo masa. A ka ma sia so. Nuntak ko i di je. Tu ba sia i na i di je ni ko ko ni. Tu ba Jesus in a. A tu ni na. So na ko na. Jerusalem hong pai, Jerusalem, leitung ci la sa Jonah hong pai. Jonah hong pai, ti hong. Tu ni in, tua Jonah.